Letu nike dapat, maraq tu balik. Undang balik ke letu. Pendek. Iya, itu lah. Oh. Endeq. Endeq. Nggih, studio Lombok. Live di Mengkudu ini. Kang, kita live di mana ini? Sepil dulu. Oh, sepil dulu. Lu, apa kena sepil ni, lu? Belum baru, baru dah. Ya, ya, ya. Potong anu, atau ngalih-alih nike dulu. Berandang, Bapak. Bapak. Hadir. Tenan uruan baru tu. Permen, Kang. Kopi jatah deh. Kopi jatah. Kari telu jatah deh. Salam sehat selalu. Buat Lalu kata rokok. Lalu Betan. Salam sehat selalu, sekahe Jaya Bakti. Salam tiang tipaq Imbuq. Nah, Imbuq. Apa ni, nah? Kawan. Salam sehat selalu, sekahe Jaya Bakti. Salam tiang tipaq Imbuq. Abang salam kau ni. Murah pula. Waalaikumsalam. Saya dah dengar. Oh, cara begitu deh. Nah, dapat salam ke kita je. Ndaraq salam untuk ide jaq. Jangan kenal tadi. Kita tahu barang doang. Salam. Jemi. Aduh. Akang Tuk. Akang Tuk. Hari ini aku kemas baju. Nu tukang pir nu. Mai tu pir ni, Abang. Tukang pir. Ini anu, Pami. Tiang. Ini pertama kali kita masuk di Dusun Mengkudu, nggih. Pesannya luar biasa, agak, tapi cuaca agak panas sedikit. Saib paling gagah dia Jaya Bakti. Saib paling gagah. Belum, belum putus. Lu. Anu, aku ni Saib paling gagah Jaya Bakti. Saya paling gagah Jaya Bakti itu. Salam tipaq Lulu, angkat, ndeq mele angkat HP tiap telepon. Balik. Kai, bahaya ni HP, berlasu. Mas. Anu, bro. Bro, dia gang. Ai matem ngeri dia, beor. Ocean, no? Bro. Ayam. Nama, Lalu. Fokus. Hei, fokus. Hei, fokus. Terlalu senyum tu ni. Le. Terus sambung kena. Eh, beor. No, Kang Kerompong. Kang Kerompong. Berapa requestan yang sudah masuk ini? Berapa requestan yang sudah masuk? Ada dia. Pire wah requestan tamu neh? Gotong royong, terus ape namane? Apa yang dah nih? Eh, lu, mana? Ada jalan nyongkol dia. Terpada nih. Oh, nih, tak kenal, tak kenal. Tak kenal. Ketua, embe yang nyongkol. Araq ketua, embe yang nyongkol ini. Oh, Puyung, Puyung. Bang. Ah, pakai pire balu tahan ni. Ada lima. Hai tak, lembeyan tempat tu. Tahun lahir. Beh. Beh. Balu Saudi. Yang rambutnya panjang. Alah. Balu Malaysia. Balu Malaysia. Iya. Janda pirang. Nih, balu sewer. Tak pernah duda nih, teman. Hah? Angkat. Bajang pirang. Oh. Bajang buat tereng. Bajang buat. Oh, bajang buat tereng nih, betul, lupa orang Facebook. Eh, ke ni kena tan anu situ. Nah, tak disebut jaga. Facebook. Endeq, ne misal, lamun anu, ne anu, lagu ini terbuka foto-foto nih, no. Milih. Anu, araq tu disebut. Ada yang sebut lah, kita atur. Jangan ingat ya, Cik. Jadi, yo. Kanja. Ya kan? Ini mana? Bung, kelangan tu. Kelangan tu. Tuh. Kelangan tu. Sila, kamu. Dia malah anak. Kang kendang kedua nih, pedengan dulu. Mana berproduksi api rokok dia. Persiapan baris malam. Yang mana? Bang. Baru selesai ngirim. Araq sih. Ah, berembe apa baru? Yang senang. Oh, jadi persiapan untuk nanti malam. Oke. Janggeran ya, dia legu. Duduk, Kang. Sila apa ya, bisa? Maraq sawit ni ke? Hah? Sawit, terus, terus. Harus duduk tak? Balik tempat ni, tak malah, bro. Boya-boya ni kan paling pesta kan. Endeq. Segera ke tangan, tangan di botol, betul. Setan ini. Itu banyak tuh. Kanggo anak. Ya, kanggo hujan dah. Ini suara ini. Rasan bir. Baik, ini kan. Ngembe dia. Ngembe ne. Nih, nah, nih. Nih, nah, nah. Oh, mana? Oh. Eh, mati anak. Ada. Lo orang ada. Nyantan terakhir, terakhir. Ya. Ya, ada. Masuk ke dinas. Nah, jadi ya. Wah. Wah. Oh, udah, nah, dua. Tulang, tulang. Pada setengah kajian, main jam. Terus kena, nah. Terus kena dah. Sudah separuh. Buka SMS tu ni. Ada SMS tu. Doa tetapi. Borong mau dateng ni. Di Jumat. Ah, mana tu? Anu, karing telu jatah ni sih. Masih. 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 Anu, kenal pot, kurang pendek. Jangan dengan dateng anu. Wan kena penggawe baru. Penggawe. Penggawe. Pengan anu. Karing ndeq kena anu doang. Karing ndeq olah doang. Ah, sini dia siksa tu. Oke, sampai di sini dulu live kita, ya. Untuk subscriber Jaba Official, nantikan ya video-video terbaru, ya. Kami akan menayangkan video-video terbaru. Ditunggu ya, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.